بلوچ راج، ہندن کہ نمے سما ء ریاستی فورسز اور اوفتا ادارہ تا نیمغان پورا بلوچستان نا تہٹی گار و بیگواہی و خلنگ و ارفنگ بٹنگ نا اسہ پوسکنو سلسلہ اس برجا تننگ مسنے۔ اور دا سلسلہ ٹی بلوچستان نا اسہ شار، اسہ ارا، اسہ خلق اس ہم رکھنگ متنے۔ نن نیمغا بلوچ اراتا تہٹی حملہ آور مریرہ ریاستی فورسز اک اور نیاڑی تے تشدد نا نشانہ کیرہ اور اوفتا نرینہ تے بے دردی آ زبردستی ہرفرہ، تینتو اوار دیرہ۔ اینو پورا بلوچستان سڑک تیٹی احتجاج کننگے۔ لمہ غاک دا روچہ نا تو اٹی توسنو تینا چناتے کہ اور ہندا خلیس اٹی کہ پگہ نا دے آ دا ریاست اوفتا چناتا لاش تے بٹک۔ ہندن بلوچ یکجہتی کمیٹی ہمیشہ گار و بیگواہ انگا خاہوت آتتو ہمراہداری کرینے۔ ہندا وجہ غان بلوچ یکجہتی کمیٹی نا مرکزی کارکن بیبرگ بلوچ ء اونا ایلم ڈاکٹر امل تو اوار گار و بیگواہ کننگ مس۔ اوڑان پد اودے 3 دے نا ریمانڈ آ راہی کننگ مس۔ او بھی اسہ بوگاسو ایف آئی آر اسے نا بناء اٹ۔ بیبرگ بلوچ اور اونا ایلم عدالت آ پیش کننگ متنو اور ننے اوتا زندگی نا بھاز بھلو خطرہ اس لاحق ارے۔ ہندا وجہ غان بلوچ یکجہتی کمیٹی پگہ بلوچستان یونیورسٹی نا مونا 3 بجہ غا اسہ احتجاجی دھرنا سے نا کال ء تسنے۔ نن نمے آن ہندا امیت کینہ کہ نم بلوچ یکجہتی کمیٹی نا دا کال نا رد اٹ بریرے، اوار تمرے اور دا احتجاجی دھرنا غا تینا بخش ء ایترے۔ اینو ریاست بلوچ نا ہر ارا ٹی اسہ خاخر اس شاغانے، ولے ننے داڑے خاموش مروئی اف۔ ننے ہمت، حوصلہ غا دا وخت تیر کروئی ارے اور ریاست ء، اونا ادارہ تے ہندا کلہو تروئی ارے کہ بلوچ تینا نسل کشی نا خلاف مدام یکجاگہ و اسہ متحد قوم اسے اور او ہمو ادارہ تا بھی خلاف ء کہ او بلوچ نا نسل کشی ء باقاعدہ جائز قرار تسنو اور اسہ قانونی بنا غا اودے مونی دننگو۔ نما بھاز بھاز منت وار اور نن امید کینہ کہ نم بلوچ یکجہتی کمیٹی نا دھرنا غا اوار مریرے۔